«Буряад үнэн» сонин агаарай долгиндо. Амар сайн, хүндэтэ уншагшад! Мэндэ амарые хүргэнэбди, манай хүндэтэ уншагшад! Бүгэдэ буряадай үндэһэн хэблэл «Буряад үнэн» сониной ээлжээтэ дугаарта гараһан толилолгонууд тухай манай аудио хуудаһанда шагнагты. Буряадта, мүн хүршэ Усть-Ордо, Агын тойрогуудта мэдээжэ болоһон Буряад Уласай ехэ һургуулиин багшанарай хор үнгэрэгшэ жэлэй эсэстэ Монгол ороноор аяншалаад, аялга һайхан дуунуудаа зэдэлүүлээд ерээ һэн. Үрэ дүнтэй аяншалга байжа, ерэхэтэй сасуу «С песней по жизни» Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин хор «Буряад арадай бүлгэм» гэжэ үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэбэ. 12 жэлэй туршада наһанайнгаа амаралтада гараһан 60-аад, 80-аад наһатай 29 багшанарые аяар 100 гаран дахин хото, хүдөөгэй арад түмэн халуун альга ташалгаар угтаһан байна. Дуушан бүлгэмэй амжалта, эбтэй хүхюун байдал, харилсаан, аялал тоглолтонууд нэн түрүүн дүршэлтэй бэрхэ хүтэлбэрилэгшэдһөө дулдыдана гэжэ онсо тэмдэглэлтэй. Эдэ хэд бэ гэбэл: Буряадай гүрэнэй университедэй ахамад багшанарай холбооной түрүүлэгшэ Светлана Васильевна Евдокимова, талаан бэлигээр түгэлдэр Ородой холбооной, Буряад Уласай соёлой габьяата ажал ябуулагша Вера Матвеевна Мантатова, Буряад Уласай соёлой габьяата ажал ябуулагша Александр Николаевич Андреев мүн. Монгол Уласай болбосоролой ехэ һургуулиин ахамад багшанарай холбооной түрүүлэгшэ профессор Жамсын урилгаар 3 үдэр хоёр концерт наада харуулаад, сэдьхэл дүүрэн баяртай бусаабди. Түрүүшын тоглолто үндэр хэмжээндэ үнгэрөө гэжэ монгол найза нүхэднай тэмдэглээ. Энэ ехэ һургуулиин оюутад болон багшанар хүл дээрээ зогсон, халуун альга ташалгаар дуу наадыемнай угтаа. Ородшье, буряадшье, монгол дуунуудые тэдэнэр дэмжэн, адли зэргэ дуулалсаа. Монгол залуушуул мүнөө ород хэлэ һургуулида оролдосотойгоор шудалжа байна. Тэрэ үдэр оюутадай дунда ород дуунуудай конкурс үнгэрөө. Тус мүрысөөнэй жюриин түрүүлэгшэ, дэд доктор Сэдэн-Жаб монгол оюутад олоор хабаадаа, ород хэлээр, ород дуунуудаар һонирходог болонхой гэжэ хөөрөө һэн. Буряад уран зохёолдо, буряад сэтгүүлшэдэй зэргэдэ Россиин Федерациин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Буряадай арадай поэт, Ярослав Гашегай нэрэмжэтэ шангай лауреат, Хүндэлэлэй ордентой Цэрэн-Дулма Цыреновна Дондогойн нэрэ элитэ һуури эзэлэнхэй гээшэ. Зохёохы намтарынь өөрын онсо шэнжэтэй. Юуб гэбэл, нэгэшье уран зохёолшо, поэт 40 гаран жэл соо журналистын хүшэр ажалда хүдэлөөгүй, хоёр агта мориной жолоо нэгэ мүһэн бахим баряагүй байха юм. Мэргэжэлтэ ажални уран зохёол мүн гээд гэртээ нэгэшье үдэр һуугаагүй. «Буряад үнэн» сониндо үнэн сэхээр ажаллажа байгаа. Иимэ ехэ ашаае даажа, тэнсүүриень оложо, тэсэбэриеэ һорижо ябаха гээшэ шанга хүсэл зоригтой хүнэй шэнжэ шанар гээшэ ааб даа. Цэрэн-Дулма Дондогой гэһэн гар табилгатай элдэб очерк, зураглалнуудыень уншахада, зохёолшын, журналистын граждан, гуманист харааһаа бэшэгдэһэн тула сэнгынь сэгнэшэгүй, образна хэлэн, найруулгын, удхын тобойн гаргалга өөрын ябагама хэлбэри маягтай байдаг. Уран зохёолой публицистика, иимэ жанр ялас гэмээр ургалаад, олон арбаад жэлнүүдтэ дабшажал ябаа. Сэтгүүлшын замаар хэлэнэй баялиг, удха найруулгын аргануудые шэнжэлхэ хүсэлтэй эрдэмтэдтэ зай захагүй жэшээнүүд сасаатайл газетын хуудаһануудта. Авторай нэрэ хэзээдэшье хүрөөтэйгөөр, омогтойгоор дуулдадаг. Үргэн Буряадта үни галабай мэдээжэ Цэрэн-Дулма Дондогой ха юм даа. Гэхэ зуура бүхы уран зохёолшод адли Цэрэн-Дулма Цыреновна уран шүлэгүүдээл түбхын түрүүндэ табидаг. Үринөөрөө холын замда мордохуулһан эхэ мэтэ мэдэрэлдэ абтадаг. Пегасые яажа ургалһанаа өөр янзаар тайлбарилдаг бэзэ. Эгэшэ нүхэрэймнай намтар эгээл юрэнхы бэшэ юм. 1932 ондо Яруунын аймагай Нарһата һууринда алтан дэлхэйдэ түрөө һэн. Багахандань Эгэтын Адагта ажаһуудаг Дондог Аюшеевич Сэндэмэ Цыдыповна хоёр үргэжэ абаһан бэлэй. «Үргэжэ абаһан Дондог абамни түрэһэн эсэгым зээ байһан юм. Аха дүү айлнууд хоорондоо ходо харилсаатай байгаа. Түрэһэн, үргэһэн эжынэрни хоюулан налархай нам зантай байһан. Эгэтын Адагта эхин класста, тиин ахалагша классуудта Нарһатада түрэһэн түрэлхидтөө байгаад һурааб», — гэжэ Цэрэн-Дулма Цыреновнагай хөөрэхэдэнь, эзэлүүдгүй һонирхон иимэ асуудал табяаб. Монголой суута дуушан танай дүтын түрэлэй гэжэ мэдэнэб. Али талаһаатнай түрэл болоноб? Пүрэбдорж хадаа минии түрэһэн эжын ахын хүбүүн гээшэ. Хубилган шэнэдхэлгын үедэ ойн баярайнь болоходо Монгол ошожо, хүндэлэн ёһолжо ерээ һэмди. Габьяань аргагүй ехэ. Монголой искусствын һалбарида ори ганса хүдэлмэриин баатар мүн шуу. Пүрэбдорж багаһаа зоболон тама үзэжэ үндыһэн, эсэгэнь хамалганда абтаа. Гэрһээ туулгаад гарахадань, бишыхан Пүрэбдорж хормойһоонь шагтагалдаад, орилоод лэ үлэһэн. Һүл һүлдэ дээгүүр хүн байгаал даа, Пүрэбдоржымнай дуушанай одон наһан соонь хүтэлөө гээшэ. 2017 оной Ёрдын заншалта болоһон наадан июниин 16-18-най үдэрнүүдтэ эмхидхэгдэхээр болобо. «Байгал шадархи үндэһэн арадуудай соёлой түб» гэһэн Эрхүү можын гүрэнэй эмхи зургаанай захирал Александр Амагзаевай хэлэһээр, 11 һарын 13-да Тюмень можын Ханты-Мансиин тойрогто Ородой Холбоото Уласай аяншалгын түсэлнүүдые шэлэхэ урилдаан үнгэрөө. Тэрэ урилдаанда Ёрдын нааданай түсэл һайшаагдажа, илагшадай тоодо орожо шадаба. Тиигэжэ Ород гүрэнэй Соёлой яаманай 2017 оной аяншалгын литэдэ Ёрдын наадан оруулагдахаар боложо, засаг түрын дэмжэлгэдэ хүртэхэ юм. Улас хоорондын удха шанартай угсаата соёлой Ёрдын наадан 2000 онһоо Эрхүү можын Ойхон аймагай Ехэ Ёрдо гэжэ үргэл мүргэлтэй хадын эбэртэ эмхидхэдэг болоһон түүхэтэй. Саг сагтаа, сахилза хүхэдөө гэдэгтэл, мүнөөдэрэймнай ямар һайн саг болоо юм даа. Һургуулиин хүүгэд талаан бэлигээ гэршэлжэ, олоной урда өөрынгөө хубиин үзэмжэ табижа байха гэжэ хаана, хэзээ үзэгдөө бэлэй? Октябриин 24-дэ Буряадай үндэһэтэнэй 1-дэхи лицей һургуулиин 10-дахи ангиин һурагшад суг һурадаг Тыбшеева Аянайнгаа уран зурагуудые эб хамта багшанартаяа, хүмүүжүүлэгшэ Дарья Цырендоржиевна Дабаеватаяа дэлгэжэ, сэдьхэл ханаама, нюдэ хужарлуулма үзэсхэлэн һайхан «Уран биириин аялга» гэһэн түрүүшын үзэсхэлэн эмхидхэжэ, олоной үзэмжэдэ табяа. Энэ үйлэ хэрэг бүтээхэдээ нүхэдэй дэмжэлгэ, багшанарай анхарал гээшэ хүнэй саадахи харгы зам нээхэл юм байна гэжэ нэн түрүүн өөһэдөө ойлгобо. Хамта дээрээ Аянын 50-яад гаран зурагууд дэлгэгдээ. Тон түрүүшынхиеэ эмхидхэгдээшье һаа, олон шэглэлнүүдтэй эдэ уран бүтээлнүүдые хараһан үзэһэн хүн бүхэнэй сэдьхэлэй оёорые хүдэлгэжэ, уран һайханай хүсые мэдэрүүлбэ. Энэ үзэсхэлэндэ табигдаһан уран бүтээлнүүд өөрын онсо маягтай түхэлөөрөө илгарна гэжэ харагшад тэмдэглээ. Илангаяа хүнэй шарайда сэдьхэл бодолынь тодоруулха гэжэ оролдоһон байна. Буряадай уран зохёолшо Доржо Осорович Эрдынеевые залуу наһанһаа мэдэхэ болоһон хүм. Тэрэнэй бэшэһэн зохёолнууд минии анхарал татадаг һэн. Һургуулида һуража байхадаа Хэжэнгын нютагайнгаа бэлигтэй багшанар Надмит Намсараевич Намсараевта, Сампил Базарович Цыреновта түрэл хэлэеэ заалгажа, буряад хэлэн, уран зохёолдо, зүжэглэмэл нааданда дуратайгаар хүмүүжүүлэгдэһэн шабинарай тоодо ородогтоо урмашадагби. Энэ үйлэ хэрэг минии бүхы наһанаймни зам тодоруулжа үгэһэн байна. Доржо Эрдынеевэй зохёолнуудтай тон дүтэ танилсаһан үемни гэхэдэ, Буряад драмын театрта зүжэгшэнэй мэргэжэлээр ажаллажа байха сагта тэрэнэй бэшэһэн «Бальжан хатан» гэжэ зүжэгтэ хабаадаха хубитай байгааб. Энэ зүжэг 1984 ондо театрай тайзан дээрэ найруулагдаха боложо, буряад арадайнгаа түүхэдэ дуратай зүжэгшэд, уран харагшадта ехэ һонирхолтой саг тудажа ерээ бэлэй. Буряад арадаймнай баатар басаган Бальжан хатан тухай домог юрэл аман үгэ дээрэһээ үндэһэлжэ мэдэхэһээ бэшэ, тодорхойгоор мэдэхэгүй байһан хүндэ Бальжан хатан, Бальжан хатан гэхэдэ, ямар һүрөөтэйгөөр, ямар дулаахан мэдэрэлээр сэдьхэлыемни жэгнэжэ соностоб. Арад түмэнэйнгөө эрхэ сүлөөгэй түлөө тэмсэжэ, ами наһаяа үгэһэн баатар эхэнэрэй хуби заяан һүр һүлдыемнай бадаргажа соностонгүй яахаб. Бэлигтэй найруулагша Татьяна Бадагаевагай түрүүтэй энэ зүжэгэй бэлэдхэлэй ажалда хамсыгаа шамажа ороо бэлэйбди. Зүжэгтэй танилсажа байхадаа Доржо Осоровичтай олон удаа уулзалгануудые үнгэргэжэ, олон тоото асуудалнууд табидаг һэмди. Юундэб гэхэдэ, энэ гайхамшагта эхэнэрэй хуби заяантай, ажамидаралтай холбоотой тэрэ сагта Манжын хаан Хитад орониие булимтаржа эзэмдээд, монгол туургата арадуудые мэдэлдээ орууланхай зүрилдөөтэй, түгшүүрилтэй үе саг байгаа. Эдэ бүгэдые тайлбарилжа, сэдьхэл бодолдоо хадуужа, ойлгожо абаагүй һаа, зүжэгшэн тайзан дээрэ гараад, хооһон үгэнүүдые хэлэхэ болоно ха юм даа. Тиимэһээ Доржо Осорович, зүжэгэй автор, хандаһан асуудалнуудтамнай дүүрэн, тодо, тобшо харюу үгэжэ, бидэнэрэй сэдьхэлыемнай баясуулдаг, баяжуулдаг һэн. Арадайнгаа түүхэ, ёһо заншал, гурим заршам гүнзэгыгөөр мэдэдэг, ехэ наринаар, бодомжотойгоор тайлбарилжа үгэхэдэнь ехэ бахархажа шагнадаг, һонирхоһондоо дээрэ дээрэһээнь асуудалнуудые табижа, зүжэгшэнэй зохёохы ажалда тон таарамжатай харюунуудые абадаг һэмди. Энэ толилолго Буряадаймнай мэдээжэ артист, уран зохёолшо, журналист Доржо Сультимов бэшэһэн байна. «Түрэл хэлэн, түрэһэн дайда хоёроо түби дээгүүр хаагууршье яба, мартахагүйш» гэжэ буряад арадай шүлэгшэ Николай Гармаевич Дамдинов бэшэһэн гүб даа. Булган талата Буряадтамнай ажаһуудаг үсөөн тоото арадуудай тобьёгто ородог эвенкнүүд Росси гүрэнэй 11 можо нютагаар таран ажамидарна. Гэхэ зуура тэдэнэр бэе бэетэеэ нягта холбоогоо алдангүй байхын хажуугаар оршон үеын технологинуудые эдэбхитэйгээр хэрэглэн, түрэл хэлэн дээрээ хоорондоо харилсана, бэшэлсэнэшье. Саарһан номуудай орондо гарай утаһанда хабсаргагдаһан номуудаа эвенк хэлэн дээрэ уншана, эхэ хэлэн дээрэ зохёогдоһон зүжэгүүдтэ наадажа, сүлөө сагаа үнгэргэнэ. Гэхэ зуура ажабайдалда хамаг юумэн нэгэ жэгдэ байдаггүй. Жэшээнь, түрэһэн газар, тоонто нютаг тухай асуудал эвенкнүүдэй һанаа үнөөень ехэл зобоодог болонхой. Юуб гэхэдэ, газар һэндэжэ, ашагта малтамал, үнэтэ шулуу олзоборилжо, алта мүнгэ намнагшад ябаһан лэ газартаа гэхээр хаалта боолто табина. Оро бугаяа алдаһан алибаа эвенкын тэрэнээ бэдэржэ ерэхэдэнь, буу шуутай ерүүл харуул хүхэ түмэр хүйтэн сэмгэд тэрээн руу харуулаад, хайшаньшье тэрэниие оруулнагүй. Оро бугамни эндэл байһан байха даа гэжэ хэды һэжэглэбэшье, нютаг дээрээ байһан эвенк һула һалшана. Тэсэжэ ядахадаа, зүдэржэ зобоходоо, хариин зондо доромжолуулхадаал, олонхи эвенкнүүд элинсэг хулинсагуудайнгаа олон мянган жэлдэ хэжэ байһан ажалые орхижо, хото город руу гараха баатай болоно гэжэ хойто зүгтэ ажаһуудаг үсөөн тоото үндэһэн арадуудай Буряад Уластахи эблэлэй юрэнхылэгшэ Надежда Андреевна Будаева хөөрэнэ. Ерүүл баяшуулай нютагай зонтой нүхэд ёһоной харилсаа тогтоожо, зохистой хэмжээнүүдые абахые оролдодоггүй хадань, энэ бэрхэшээл засаг зургаанай хэмжээндэ шиидхэгдээгүй, арга һалаа. Бидэ мүнөө энэ бэрхэшээл яагаад шиидхэхэб гэһэн асуудал дээрэ бодолгото болонобди. Хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа. Урдан наһанайнгаа гү, али эхэ эсэгынгээ буянгаар хүрьһэтэ энэ дэлхэй дээрэ хүнэй түрэл оложо түрөөд, үгтэһэн наһаяа һайнаар эдлэхэ гэжэ хүн бүхэн оролдодог. Бэлиг оролдолго хоёроо тэгшэ бариһан, элитэ ехэ ажал ябуулагшадһаа эхилээд, элдэб һалбарида хүдэлһэн хүн бүхэн наһанайнгаа али нэгэ дабаан дээрэһээ эрьен харахадаа, олоной аша туһада ямар нэгэ һайн үйлэ хэрэг бүтээгээ гүб гэжэ шүүмжэлдэг. Угайнгаа бэлиг шадабариие олондо түхөөжэ, үндэһэ яһанайнгаа солые үргэжэ, арьбажуулжа ябадаг эрхим бэрхэ хүбүүдээр Буряад оромнай баян даа. Эгээл иимэ хүнүүдэй тоодо гансашье Хяагта аймагта бэшэ, бүгэдэ Буряад орондоо мэдээжэ Буряад Уласай тамирай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Баян Дамбаевич Мункуев ороно. Тэрэнэй балшар наһанайнь баясхаланта жэлнүүд Бэшүүрэй Харлан нютагта үнгэрһэн юм. Һургуули, пионерэй лагерь, хизаар ороноо шэнжэлгын аяншалганууд, тамирай һорилгонууд — эдэл даа эдир наһанайнь ябадал. Баян хүбүүн гартаа болбосоролой аттестат абахадаа, багаһаа хойшо шэбшэһэн бодолоо тэбэржэ, зунай һэбшээгээр жэгүүртэн, Буряадайнгаа түб хото ерэжэ, Буряадай гүрэнэй багшанарай дээдэ һургуулида ороһон. Саг түргэн даа, лекциһээ лекцидэ, намарһаа хабарта харайһаар ябатараа, мэдэн гэхэдээ, багшын диплом гартаа абанхай, нэгэ талаһаа баярай эршэдэ нэрбүүлжэ, нүгөө талаһаа дэлхэйн бүхы нюусануудые онгилхо гэхэ мэтэ мэдэрэлнүүд залуу хүбүүнэй ухаан сэдьхэлые сахилгаандал эсхэжэ байхадал гээ бэлэй. Буряадай элитэ уран зохёолшо, түүхын эрдэмэй доктор, 15 жэлэй туршада бүгэдэ арадай «Буряад үнэн» сониной Хэблэлэй байшанай захиралаар амжалта түгэс ажаллажа гараһан Ардан Ангархаевай зохёохы үдэшэ түрэл һайхан Түнхэн нютагтань, Галба һууринда үнгэргэгдэбэ. Гараха түрэхэһөө хойшо гайхамшагта бэлиг талаантай Ардан Лопсонович наһан соогоо яһала ехэ юумэ хэһэн, бүтээһэн, олохон шэглэлээр ажал ябуулһан, хэдэн ондоо эрдэм шудалһан, тэрээнһээ гадна манлайдань хүрэхэ хүдэлмэринүүдые бүтээһэн, дабтагдашагүй захатануудые зохёон бэшэжэ хэблүүлһэн, зон нүхэд соогоо хүндэтэй, арадаймнай эрхим хүбүүдэй нэгэн гээд бултанда мэдээжэ. Арадай зохёолшын алтан дэлхэйдэ мүндэлһөөрнь 70 наһанай ойн баяр байгша оной эхиндэ тудалдаһан байгаа. Теэд Ардан Лопсонович энэ ойгоо угтаха, тэмдэглэхэ хэдэлгэшье хэнгүй, жэлэй дүүрэтэр шахуу ябажал байба. Тоолошогүй олон нүхэдынь, Тооро, Галба нютагаархидынь өөһэдөө сугларжа, ахатанайнгаа ябадал буруушаагаад, арадай зохёолшо, эрдэмэй доктортой нюур нюураараа уулзажа, нарин тоосоо хэхэ гэжэ бодоһон байна. Уулзалгада хабаадалсаха зониие шэлэжэ абаад, сэнхир хадаг, гарай бэлэг гуйлгаяа үбэртэлөөд, үтэлбэб гэжэ голхордоггүй үбгэн ахаяа бараалхаба ха юм даа. Өөрһөөншье үндэр наһатай хүнүүд тэрэ тоодо оролсоо юм ха. Хара амяа хараһан хүн бэшэш, хэһэн юумэншни ехэ, хэлэхэ үгэшни олон, зүйтэйгөөр зугаалдаха зүйл сэдэбүүд элбэг. Наһанайнгаа үндэр дабаа дабажархёод, нүхэд олоноо суглуулжа, баярай һайхан найр зугаа эмхидхэнгүй байхада буруу гэжэ элшэн болоһон бүлэгэйхид эрид асуудал табиһан юм. Хүн бүхэнэй хубиин хэрэг болохо иимэ ушар үйлэ эмхидхэхэеэ бахардаад байһан ахатамнай баршад ехээр үзүүлэнгүй, болог лэ даа, танайхаар зүб мүрөөр шиидхэн абзабди гэжэ зүбшэһэниинь лэ тэрэ гээд, эдэбхи үүсхэл гаргагшад яаралтай ябажа, ябаган һураг тараагаад, түрэл нютагтаа түрүүлэн эхилхэеэ забдаба. Эгээл иигэжэ мантан томо хадануудтай, мүнгэн сагаан оргилтой Саяан уулын хойморто, Галба һайхан нютагта гайтай гоё уулзалга галтайханаар, уритайханаар үнгэрбэ. Зохёохы үдэшэ гээд нэрлэгдэһэн хэмжээ ябуулга Галбын дунда һургуулиин һаруул танхимуудай нэгэн соо эмхидхэгдээ. Хамаг Түнхэн хуу барандаа бэшэшье һаа, нютагай засагай байгууламжын, сэлеэн бүхэнһөө шахуу түлөөлэгшэд сугларжа, аймагай хүндэтэ эрхэтэнэй нэрэ зэргэтэй ахатанаа хүндэлэн ёһолбо. Галбын сомоной дарга Эрдэни Цыбиков баяр ёһололой эхин дээрэ үгэ хэлэжэ, арадай уран зохёолшые, суг хамта суглараһан зониие амаршалаа. Эдэ болон бусад һонинуудые «Буряад үнэн» сониндомнай дэлгэрэнгыгээр уншагты. Агаарай долгиндо гарадаг «Буряад үнэн» сониной аудио хуудаһа Сэрэгма Сампилова долгуулан уншаба. Энээгээр манай дамжуулга дүүрэбэ. «Буряад үнэн» сонин уншажа, агаарай долгиндо шагнажа байхыетнай уряалнабди. Баяртай. Дахин уулзатараа баяртай, нүхэд.